Ntoir kamana'e da lao lampa-lampa ari Kalaki ai. Nente sepeda ake moda pili peke ponto nahu ake ni, sepeda ntoi ke. Atur lalo ba nggomi ari e, tabe eda angi ke ndai re, nahu rau ke ntoir da eda angi labo nggomi re, lingi jar adeku ai jan doho aka ma mewah ni ari. Wara sataa ni sepeda ke. Kabune ra cara na ne'e ke labo dese sepeda ke ai. Wa'a paksa lalo e, sura rongga kain Kalaki pa. Dese lalo sepeda wa'am re ori e, wali mambo'o asa ando pede re, to'i lao topam darakam pinga dana re. Pede re. Ma lao kai ko ori e? Biasa nahu ne'e doho ari Kalaki re, kombi wara pa janda gantung ma rai kai Honda re di hako. Batu japu mada ke ori, tio ke online harim ke ori e, de setengah made. Wa'a pu sepeda bune to'i ndaim si, aina wa'a sepeda ma dese. Eder mboto tala e. Tipo dana ni ori. Sehat ori? Sehat ni. Terpaksa nahu nente sepeda tua ke karena tiwara piti di weli kai Honda re. Eh, aina weli Honda e, tiwa'ur ma raka rau na wa'a rai ba Honda. Ai jan pede re. Kahen dede. Nggomi nggara piti di lampa kaim labo mbaru mboha na wara. Mori nggomi kampoi oksigen poda ori e. De weli japu Honda. Ma'alum nahu ke wati si lampa ku labo janda sanai na pili tuta ku. Dou ringu. Ede nggomi re wara si lenga ma sampela kau jap kenalan labo nahu ke na, ain jan ma mbaru mboha ni, ma sampela wali ja, aina ma pela pahu ma salanco nari re. Awi didin de nggomi kau nahu kenalan labo la Tamara wati ca'u mu kenai kadale nggomi ke. De banci pa doraba kau kenalan labo ma nggomi nahu re. Kai, ala, na wara si re biduan ma mbaru mboha re. Ma'alumu biduan mbaru mboha ka mantap ni lenga. Ede si ne'e nahu re, ai jan la Tamara ni, banci pa doraba. Kam kenalan labo nahu nggomi re. Ngupa jap ma caru ru'u nahu lengam ke ni. Eh, dou ringu romo nggomi, sara'a na biduan ne'e ku wa'a sara'a ba nggomi. De kone nahu ke kone pu wa'a ku biduan kone sabua, de nggomi ma ne'e uri wali di nahu. Eh, klengkeng, kade'e pu, nahu ke dese pu nafsu daripada sarumbuk re, ede di bade mu. Eh, ede ota nggomi re, ain ota sunda ncau, boe bi'a nahu tuta ma bi'a dua pede re. Kabune ku lenga e, nahu ke wati tenggo iman ku, ede ku setengah made ke iu ba nahu re, lenga e. Tiwara ota romo nggomi lenga e, kone mbe'e, paina manusia, mbe'e ke wa'ur hambu ba nggomi re. De manusia au si manusia bune nggomi ke? Nahu ke lenga e wa'ur iha adek si karingu ba janda Sampungu aip ede nde, ede ku nahu ke balas dendam lenga e nahu ke. Au wali pu ngaran biduan, karingu biduan nahu ntoina horo sara'an tau nahu. Aina nuntu mu pitin, kone kere na mpoi. Ede nahu ke. Sadar oi, sadar bro. Ai pai nggomi ndadi nahu re ma ndede rau ni, aka hela kalo ka hambu kaim siwe. Wati level nahu hela kalo, hotel mpa kaiku. Wa'ur ium lao di hotel si? Hotel be da ra iu lu'u kai nahu ari mai re? Paling Hotel Komodo lu'u kai nggomi, wa'ur badem nahu. Ake taho lengam so tau re. E wati si badem ra ain turu pehe. Nahu ke kelas ari mai re Marina Inn ku mpa kaiku, Inn Inn au kombi ede ni. Ina nahu Hotel Mataram mpa kaiku, wati naem bok bune nggomi. Cou walis ke? Sombong jar nggomi. Alae. Ake ta ake pala mu re. Au dengo ke nahu. Wei nahu lenga e. Ma iu ra re wa'ur raka ba weim re. Ndede romo lenga e. Co'i jago wa'ur londo karena panen raya re. Ede londo kain. Wara wei nahu bau da ngoa kaim nahu? Eh, mba'i. Nggomi pala ma kapata janda-janda labo rahi nahu, nggomi tiwara ota romomu. Eh, baba dula ita re, au losam ta ari lua? De rahi nggomi ma sunda, ba loam kancara nahu. Eh, kancara pu rahim re, ain kancara nahu. Rahi nggomi re, roi na wekin Hotel Mataram ku mpa kaina, nahu hotel ari Mbojo ede, ma be si ma ese bademu? Ringup rahi nggomi daripada nahu. Ai jan ipi kanaru asa nggomi re. Dahu nggomi re. Eh, nggom doho re sama mena pa. Mai mai ita re tala dula, aina losa rero di uma ita re. Tiwaran ari e masa na selingkuh labo wara nggomi. Ita re. Dula to'ip ita re, mambala lambo ba mada kai haju. Sara'an ake gara-gara nggomi re. Eh, wa'i. Rahi nggomi ma kadi re. Be siwe ra deni labo nahu na ne'e ku hako kampoi ba sia de. Nahu ke playboy wotu on kalalo ni. Ira, tuta bune tune edem ka playboy weki ro? Kone ka tuta bune tune aman sawae ore dom lampa batu wetini ku. Ain ipi roi weki desem wati wa'u sawoke re. Konem kamenta nahu ra ma poro, nahu wa'ur cap ba siwe dou playboy. Lao maru pukur di uma duam re. Di moti lakei lao lampa-lampa kai. Cuanen tinggal gira sake amangan di maseke.